Kiambote, kiambote ko kanda diaukulu dia Ne Kongo. E unu kilendi, mbwene vo ilusasila, ilutela e kanda diama. Nze vo atu mukwenda kiyuvudi eninanga vo yani muntu musikwe. Ampangi zame, ka diambu die sivika kwani ko. Kansi yeka isasule unu. E mono, Kikongo kikele kuvova ko. Kilendi kuluvuna ko. Kikele vova Kikongo ko. Kansi nkaka ame o nkento yani vo lwendi mo yendingi. E diambu na dibwa kaka undete. Kuna mambu ma mafwa, kuna mambu ma longo, mambu ma kanda, afwete kundata. E mono mwana nsoko manga kala. Kansi muntu mukwenda koti meninanga. Ambuta vo kipinga pinga. Vo ka mu mwana ko, muntekelo. E mono kikele o zaya ko. Yani nkaka ame vo twenda. Ndalongoki. Ku lusala ko. E wa mono kikele bakisa ko ku tusala ko. E wa nge kaka kwekwenda. Vo ku lusala ko. Na ingi vula wakaka nge kwekwenda. Fwidi yetu seva. Ndio nkaka ame, ka diambu. Kinga nze mukwenda kutsonga ininanga. E wa mono, mono kimwana kiame, e nkaka ame kakele vova kwani Lingala ko vo munu kutuba, no. Yani Kizombo kaka kakele vova. Mukwenda bakisi ngina, kansi wau ngenda vovi, kikele o lenda ko. Vo muvova nginanga Kikongo unu, e kwaku Putu, kwaku ndongokele Kikongo. Kilendi kulukamba ko kansi leka lamuka. Ikala vo, namona kaka mpangi ame, kiambote. Kiambote. E Kikongo pe kakwizanga ko, wizidi e ndinga. Izidi kuntwama. E lumbu kia unu, mukwenda vovi ngininanga Kikongo. Ya e Kikongo itwa vova, kikele o vova ko kuna vata. Kwaku Putu kwandi izidi. I kwaku Putu kizidi e Kikongo. I dina vo, mukwenda kulukamba nginanga vo, e Kikongo, i kipinga pinga, etu kulu vova tuvova Kikongo. E kuma ambuta, e ndinga aloza yo, e wa e ndinga kunima, mwaukulu tuninanga, e ndinga etu aloza, e ndinga ku zulu vo, ndalanda kanda diaukulu dia Ne Kongo. Mwaukulu tuninanga, mukwenda vovi tuninanga e ndinga etu kunima. Naleka nalamuka ngudi a mama kiambote, mama tumane sikama, mama tumane leka. Mama mu nzala ngininanga, lupandike lukwedia. So mona vo, e ndinga iyatikidi kwiza, yani mosi kaka se iza. Luyatikidi bivova Kikongo. E unu, yeka lukamba kanda diame. E o atu, atu, itwa kulutela vo ankaka ampangi zame kwanenanga vo ndinga mosi kansi ka kanda dimosi ko. E mono Kimena. Nkaka ame o yakala nkumbu ani André Kimena. E nkaka ame o nkento nkumbu ani Kikonga Inês. E wa nkaka ame o nkento yandi, atatu awutuka kuna vumu ki ngudi au ye se au. Se diau nkumbu ani Mvwatu. Ngudi au nkumbu ani Mafuta ma Lubasa. E wau kuna vumu kiau, mwana otete nkumbu ani Fwadisala. Fwadisala, ye Soba Luvwalu, ye Kikonga Inês, wuta ngudi ame. E wau, yani Fwadisala ye Mvwatu ye Kikonga, kuna nima sau 57 awutuka. Tisongele vo, yani Mvwatu, i Mafuta ma Lubasa, ana tatu kawuta, Fwadisala, i Mvwatu, i nkaka ame o nkento Kikonga. Kansi kuna nima yani Mvwatu, ana 75 kawuta. E wau, una niola nkento ni otete, mwana otete, i Fwadisala, o yakala otete, i Mvwatu. E wa, yani Mvwatu diaka. Sorry, mwana otete, Soba Luvwalu, o yakala Soba Luvwalu. Yani mvwatu ye mafuta ma lubasa, ana tatu kauta. Mafuta ma lubasa, i nkento ani otete. Awutidi fwa disala ye mvwatu, ye kikonga, uta ngudi ama. Ewau, yani soba Luvwalu diaka, yani mvwatu outa 75 kauta. Yakete wa engi. Ewa, kuna nkento ani otete kuna mafuta ma lubasa, wizi guta e mvwatu. E mvwatu, mwana tete oyakala. No, sorry, soba Luvwalu, mwana tete oyakala. Yani soba Luvwalu diaka, wizi sompa akento 12, wizi guta e ana 45. E o akala ku Makela, atomene zavo, Vieux Vasco, Vieux Nunes, Deco, Alvaro Canto da Sonangol, i Noa, Manu Shaba, katoma vunda kukeninanga, ufwa kwani tama. Kanda dia nene, soba Luvwalu ana 45 kauta. Ewa mono, Kongo ne Capitão, lembi kafuku wene, luvila lwama. Luvila lwa s'ama, Ndoma Nwene no Fulu. Musi Damba. Se dia ngudi ama, musi Kibokolo. Kuna kiuta ki nkaki zama, e nkak'ama, e soba Luvwalu, musi Mbanza Zulu. Ye Kilamba, yo zole, i vata die au atuke yau, kuna Kiboko. Naluta Mbanza Zulu, wizi bwa ku Kilamba. Kilamba, wele bwa koko Kimalomba. Naluta Kimalomba, wele vaika ku Mbongi, kuna Kenge. Bo se lwake ko kuna Fungu. Lutidi, naluta Mbongi, wele kuna Fungu. Fungu ville. Abokela Fungu ville. Ampangi zama, kilendi kuluvuna ko. Walo kumbunange wakalubanzi ke mono ngala ngina, nana vobi Lingala, e Lingala kandi ngama ko. Eni lwenu toko kundomba bo sasula, opo mu Lingala. E mono Bisikinima, Bisikinima. Kavena ye muntu kuvava ntoto kupani ki nzimbu vo, kemena ye bani ki nzimbu, ututekele Zombo. E ndiona muntu, nakavaika muna meso mama, kazinga diaka ko, kombwa ni lufu. Kilendi kuluvuna ko. Ampangi zama, e kwaku Putu diaka, kanda dia nene ngininanga diau kwaku. E kwaku Putu nani kuna kaka vo, somo na vo, abokele. Nani ndiona vo, honorable Apasha Bora Luwawa. Wa mbuta muntu wai ko, ah! Tata kwaku ngininanga, ye pemele zi muntu peko, tutwa mokena vo. Ah! Wa eno, kaluvwandanga, wa! Ye kani pemele zi muntu peko kwaku, ndatini mana e malavu, mukuna moko tuwinanga. Ah! Kadiambu ko. E watu vo, tukwa vo, ampangi za. Navwanda kaka vo, ah! Mbuta Kemena, kuzeko vo kwa vo, ah! Yani Shako Sunga João, bokele diaka. Weni, Shako Sunga João diaka, mbona bokele kimamu diaka vo, ah! Katwa zola kaka vo, kiza lwake kwaku, kiza lutise ntangu. Kadiambu ko. Awu kulu wowo, ubabani kake mbote. Kawo kaka ko. Yani vo, Nzoluvonda Leonardo, yani diaka vo, mbuta Kemena. Nza kwaku France. Wange tata, Nzoluvonda Leonardo, kimbote kiaku. E wo aukulu, kanda kaka. E mono kiutuka mono mosi ko. Nano toko mono mkona koko ngininanga. Kanda dia nene ngininanga diau. Kwenda kulukambi ngininanga vo, honorable Apasha Bora Luwawa. Yani unange mambu mu moko. Kadiambu ko. Watu twavwanda kaka vo. Kaluzingila ko vo, yani diaka, Aimé Prince Capitão diaka vo, vene kimbote. Oh, nge diaka kimbote kiaku, Aimé Prince Capitão, kimbote tata. Vo Ladi Kalvanda Francisco Kalenda, yani diaka, twikidi kimbote. E mono diaka, mvutudi kimbote. Yani ngwa Nzumba diaka vo, Diva Mbia Kalvanda Kalemba, lombele umbanike kimbote. O, ekemena. Vilakene kanda, kivilakananga kanda ko. Yani mpangi ava vo, Otto Mananga, na Alemanha. Mbuta muntu, yani ngudi eto, Fifi Matondo, kiambote. Ngudi ama, vo, mukula bi, kivilakene ko, Otto Mananga, na mama Fifi Matondo, kiambote kieno. E kwaku, mukuna koko dingininanga vo, evaini ke tsangu. E Putu, e Putu, e Putu. Atu ava kituka. E kwaku e nzola efwa. Luzitu pe lwakatuka. Diambu diankaka ikulukomina, ampangi zame inanga ku Putu. Vo eninanga vo esi vata. Lufwete kwakambanga vo, eno kulu masolai luninanga. E kwaku Putu, eno luvwandanga au. E o atu kazeye ko vo eno kulu masolai luninanga. Lufwete kisunzula. Fwete kambanga kwa atu ko vo e mono Nzombo ngininanga. E nkele. Nzeye sike nkele. E mono solai ngininanga. Nanga lutokene kisweki. Ampangi zame, e o atu kabakidi ntangu ko vo enda ku Zombo. E o ampangi zeno, lubulangene ku Putu, e au kulu masolai eninanga. Na umbanike nkele, unsikidi nge. Au kulu kumonanga vo, na kwakapa mono ku Zombo ngakala. Au kuna Mbanza Kongo ngakala. Au kuna Uíge ngakala. Au kulu masolai. Masolai eninanga, e nkele, salu kiawa zeto masike nkele. Kili ni kuluvuna ko. Watu ako na swami. Mbuta muntu, e kiokio fu, kikwenda swami, luyeki. Lufwete kisunzula, fwete kamba e atu ko vo, eto ana Zombo tuninanga eto. E Zombo, kanda dianene, kanda diamfunu. Atu e ngangu. Akukamba vo kuna Kongo di Totela, kamukalanga mazowa ko, kamutukanga pe mazowa ko. E wa nge Pembele zi muntu pego, mukukamba ngininanga. Nge diaka Aimé Prince Capitão, mukwenda kulukambi ngininanga. Honorable Apacha Bora Luwawa, kalufwe diaka nsoni ko, lukisunzula. Lufwete kambanga e atu. Manu Anto the Builder. Yani salu kia moko kavanganga yani. Na funu salu kia moko nangi funu. Na unkamba Manu Anto the Builder. Yani zeye kiokio salu. Tony Lemos, mpangi ama. Makengo Bernardo, ngwa makazi. Oncle Jum na France. E ndiona nleke ngudi ama Oncle Jum. Petit Anikule Mampasi. Bokisi Yamba na Sud Afrique, e ndiona nleke ama. Kuna Sud Afrique kakalanga e nkento e mwana. Kitwa kulukamba ko vo, kitwa vova ko. Mukwenda kambi ngininanga. Kaila, Pedro Kaila. E ndiona diaka nleke ama. Godinho Cesar. Bernardo Kifumu. Papa Kifumu Kikachi. E o aleke ama. Ngina diaka nleke ama nkaka ku Belgique. Lufwa, e ndiona diaka nleke ama. Kiambote kwa kanda diaukulu. Pembele zi muntu pego, Chaco Sunga João, ampangi zame. Mama Esther na Holanda, kiambote. El Shanto na Paris. Mubani kakinange kiambote kwa kanda diaukulu vo, e mpangi tukutu, Francisco Pinto. Kanda diaukulu, Manu Lukulu Augusto, Père Mulangi, Manu Bernardo Ndombele, Eduardo Saldanha, kiambote kwa kanda diaukulu. Ampangi zame, dia 28 de abril, a próxima reunião, pra nós todos. Obrigado a todos. Abraço. Tchau, tchau.